Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد. قال تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. قال أيضا، كل نفس ذائقة الموت. اللهم ارحمنا بالقرآن. Sekedar tes fokus. Oh, jamaah. Aga kareba? Sehat jaki? Alhamdulillah. Kocikanga baji'ji? Kan biasa tu nipakkotareka doang. Kasi lagi keluar karena kocikanga. Punna seha'ja tubuta, baji' tonji kocikanta, salewangang tu pakkasiatta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, malam ini Allah takdirkan kita ketemu di Baitullah Ta'ala. Jadi, sama-sama naik. Sama-sama kita palece ri Allata'ala dengan mengucapkan alhamdulillah. Sekali lagi alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan rajingki ampalece Karaenta, rajingki ampuji Allata'ala, napila' mai allo, pila' niakki nangai, pila' niakki nakamaseang Allata'ala. Amin ya rabbal alamin. Hidup di dunia butuh cinta dan sayangnya Allah. Tallasa' ri lino, paralluki ri pangngainna Allata'ala. La'bi pasallang ri ahera'. Jari kanna ri lino ijaki anne, linomo anne bawang nipammantangi, nakiparallu mboyai pangngai pangngamaseanna Allata'ala. Nasaba' lino lollong bonena Allah yang punya. Iamintu nanibaca punna sambayangki Suratul Fatihah, diawali dengan kalimat, "Alhamdulillahirabbil alamin." Palecea', nakana Allata'ala, nakkeji cocok nupalece, karena inakke karaenna sikuntu alam. Jari Allata'ala nakana palecea', karena inakke tu pata lino lollong bonena. Na punna Allata'ala ballisi', pasti ballasaki. Yakin ma? Tidak. Karaeng Allata'ala anne tau. Pandesa lagi ballisi', nuballasa'. Sehat itu. Oh, jenggo. Apa na pandesa ballisi'? Asessa ka punna nasuro tanda tangan. Apa? Naelang tanda tangan. Tidak mungkin Ustaz Imran lang tanda tangan. Tena nalaku tanda tangan apa? Iya kan? Pasti pandesa dia. Maka pandesa ballisi', pasti naballasa'. Ya, apalagi Karaeng Allata'ala, punna Allata'ala ballisi', mana pandesa ballisi'. Ada ballasa'. Jadi makanya, rakyat, pemerintah, bagi ngasih mereka naik. Tiru ngasih kita ke masih. Nakamaseang, katetaki bangung ri lino, punna patanna lino ballisi'. Langngapaki nabuttana nyo. Iya kan? Roppo-roppo kayunna iki kan? Teki kani katutuo namu ngaseng. Kira lu ngaseng kau pare ase, lamu di ase nusu. Punna nia' dende di Bonto baik karena pare ase. Nia' rajanta pada sacara dampare silisi ri kaba. Tena nu gaba nia' memang tu narapika. Injo lagi nagassi lalabui na tena jari. To, jadi napi kira-kira. Tapi apa patta ri lino, na nu nia' memang mau dibantu. Iya toh? Makanya jamaah, punna iya ni patanna lino, gappang ngaiki, bajina tallang. Karena patanna lino punna nangaiki, napaturui barakka'. Na iamintu barakka' nalangngerangi kasannangang. Kamana la'bi tanja'na tallasatta punna tena barakkaka? Tanjatta ji la'bi kasana kurang-kuranganta tallasatta. Sangkamma anjo? Apa-apaya managa'ka tanja'na punna tena barakkana, tanja'na nigaga. Mingka pammatu-matuanna nipakoyaiki. Gassing tommaki angkana, poro ganggana tanja'na. Iya toh? Na memang terkadang tampang itu magi. Gassing tanja tu pattolo-toloi. Ka tau lagi gassing gammara ri tanja'na, gassing sampai aslina deh. Sale punna nakke, alhamdulillah. Gaga di sini juga, Pak. Tapi insya Allah, tidak mengecewakan. Nakke biasa dikecewakan. Tapi bahkan nakke kecewakan dulu tau, nakke biasa dikecewakan. Iya. Jamaah. Oh, jamaah. Makanya punna lino na nibicara, pangngamaseang parallu, Pak. Pangngamaseang. Tea' maki' rurung anjo kipikkiri angkana angngapai tallasa'ku muko, apa lakuballaji, antekamma tannangku, tea'. Kamana pore tannang kammuko bajiki maki' ballakia punna tena pangngamaseang Allata'ala ri alloa, jai masalata. Iya. Makanya terkadang gassingki ammengko, ka punna nipikkiri nicini', apa peng kakuranganna? Otona jai, balla'na tingka'ji, gajina alhamdulillah. Tapi ngapa nagassing tojeng akkunrareng? Pikkiriki kanapa punna pakkunrarengang anjo? Iya, namana hidup. Kessing tanja'na ji battinimu tau baji' tannang dudu, padahal tu remo sannang dudu. Tojeng, ka punna lino lanibicara ka pakkasiaji. Punna tanja', gassingki napattolo-tolo keadaanna, cini' tanja'na nikana tau sannang dudu tallasa'na, padahal tau sannang lalang jojana nikatte. Iya, karena massing pakkasia' lanibicara. Oh, jamaah. Lanjut. Ya, karena lino punna nibicara anne sesungguhnya, assiukur-ukuru. Nampa bateta ngukkuru pasti tanja'. Padahal aslina tallasaka pakkasia'. Ka gassingki anjo ngalle conto, Pak, to. Tau make oto gaga. Nampa katte rawa mempo ri biring kalorong akkaluru-kaluru, assikapangki antu. Anjo rate ri otoa punna naciniki rawa kaluru, nakapang tongi. Ikatte rawa kaluru, nikapang tongi tu rate ri otoa, ingka sikapang. Anu taniasseng massing pakkasia' anne. Tania sikapang. Nakana tommo ni rawa kaluru, ga. Sannanna tallasa'na rate kapang bapaka, moto pole na doko, jo. Menuru', katai kau bayar itu tuh. Kau todang alat tuh, ulunna tuh udah narapi pambayarna. Jari kau nukana sanning nyawana bapaka, katai kau bayar dari cicilan untuk kurin, toh? Padahal anjo rate bapaka ri otoa, punna nacini' karaeng passo kaluru. Anu nakapang tau? Nakana sannanna tallasa'na parungun. Tau tena kapang inrang. Padahal anjo kalurunna naiso kaluru' nainrang. Ini lakasse. Jari itu tallasaka sikapang. Tidak ada orang bisa saling mengukur langsung karena ada kamma, ada kamma, ada kamma. Bukan kita rasakan hidupnya orang. Betul? Makanya punna pakkasia' jangan diboya, pakkasia' baji', pakkasia' sannang, perasaan bahagia, tenang hidup di dunia. Boyai barakka' pangngamaseanna Allata'ala. Iaji kulle padongkoki kasannangang lalang tallasatta. Iya kan? Doe' kangngereji kajojang, barang-barang kangngereji kajojang, pangka' kangngereji kajojang, mingka barakka' kangngereji kasannang. Maka punna barang-barang na'barakka', alhamdulillah. Punna pangka' na'barakka', alhamdulillah. Alhamdulillah. Doe' jai nampa barakka', alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalam artian kata, tena nakukana kodi doe' ka, kodi jabatan, kodi barang-barang. Tapi boya barakka'na Allata'ala lalang. Supaya ngiring kasannangang, untuk apa kau ero' jadi, ero' kasannang tallasatta? Tadi kana baji' tau pakkasia' tallasa' punna jai do. Padahal iya dia kasannang cina tau panna-panna. Bukan ngapa na jai pejama di Jakarta. Kadoe antu. Doe. Tuh, dia. Iya, itu bener ngareng sama bajing tau, ini doe kakere kasannangan, justru doe kami untuk jajai. Deh. Jojaki amboya, nigappai, jojaki siagang balanja. Le'baki balanja, jojaki siagang pa'matu-matu, jadi niballi. Jari tena mantonna pakajannang, nampa nukana pakasannangi nyawa. Anjojai. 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 Mingka manna niboya anjo lalangana, barangkana manna najojai mamo ri punna nierangja kabajikang, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tette semata-mata ri pikkiranta, ero' doe' jai, ero' pangka' tinggi, pandoe, barakka' pangngamaseanna Allata'ala. Sollanna kiballakiji sikamma-kammaya anjo mae nubajika, pila' bajiki, karena niaki barakka' pangngamaseanna Allata'ala. Oleh karena itu, jamaah, biasakan ucapkan alhamdulillah. Sekali lagi, alhamdulillah. Alhamdulillah, ala bisa karena biasa. Pakabiasai kanangannya alhamdulillah, supaya tak ri atinta. Jarre' mintu' dukkulite ri atinta, kana katteji Karaeng Masarro. Punna ikattemo Karaeng Masarro, bissai anjo Masarro? Tenamo kebakangang na ia. Iami Masarro. Ya, Masarro kalumanynyang, Masarro cara'de', Masarro gassing, Masarro kuasa. Iya mantong Masarro. Tae' Dessarro. Sini kita Dessarro jangan lupa deh, kayak apa yang kalumanynyang pan Dessarro. Salah langgar, Bos. Masarro. Ya kan? Masarro anjo maha. Bahasa anunna maha, bahasa Mangkasara'na Masarro. Itu. Ini jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah. Jadi katte rupa taua punna nikanamo alhamdulillah, nisadari ri kalea. Oh, mana pa cara'deka nakke la siapa tuh kacara'dekangku. Iya toh, karena nia' Masarro cara'de'. Jari tenamo nakapattolo-tolongi kacara'dekanta. Tena tommo nanipake pattolo-tolo pacara'dekang. Ka jai kamma-kamma anne tau, deh, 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 deh. Iya, nakana nene' riolo, "Nak, assikolamo, Nak, sollanna natena napattolo-toloko taua. Sibalinna dulu tasikola, Nak, teai jadi pattolo-tolo." Iya, pattolo-tolo. Jari tena nabajika. Iya. Tena nisikola, nipattolo-toloki. Assikola, ikatte sikola pattolo-tolo. Iya, inne rate ri Indonesia, tenaja. Takala tena tonja. Tenaja nia' tau kampanye karena nipattolo-tolo, karena nipattolo-tolo, tena. Insya Allah, tena nibangngia. Bah, Indonesia inne kau. Adalah. Oh ya, lanjut. Jadi, memang anjo nene' riolo punna nia' napawangangki kontu tojeng, tapi bah, terkadang kenyataanna lari dari kenyataan. Ya, tapi kontu tojeng. Wattu akkana anjo, nisuro kontu cara'de', sollanna nungerang kabajika. Toh? Jadi, punna marasa niilmukan, punna marasa la sangat dibutuhkan dan perlu untuk bermanfaat yang orang lain. Apalagi matu-matu ilmu. Iya kan? Marasa gitu doetta. Harus diyakin karena dia lebih kalumanyangngang enak. Karena gassing ini yang tau punna marasa ija itu doetta, marasami kullemi nalamballi kaparalluanna, akkullemi nabani punna nia' kebutuhanna, gassing takkaluppami kana ata diri' Karaeng. Padahal punna bicara tau kalumanynyang tau riolo, jaiangngangi kalumanynyang ri katte anne mae. Ka punna nikuta'nang tau, siapa minjo doe'na Firaun riolo punna jari karaeng? Anu manna nakke takuasseng, ka tena tonga le'ba' kucini'. Iyo, mingka jai, beng, jai. Jai beng doe'na anjo riolo Firaun, anjo pammatuji'na doe'na anjo Firaun, kare tena namate, tena namari jari raja. Wih, rajanna, nampa teai raja kaleng-kaleng, kana gallara'mi kalenna, "Ana rabbukumul a'la." Nakke anne karaeng paling tinggi, Musa. Bayangkan, Firaun. Dibicarai Korun, tepi dianui Korun, kana siapa doe'na, nakke tena todong le'ba' kucini' doe'na Korun. Mingka kabara', anne kabara' i Korun, pammatuji'na barang-baranna, mingka injo gudanna pammolikia barang-barang i Korun, takkulle nabisa punna tau ri koncina, pammatujaina. Iyo, jarang panteki. Nampa anjo koncina anjo gudang, najarang pallurang. Angngapami injo bonena gudang? Katte minjo pikkiri konci gudang lagi, najarang pakkulle lebaraki. Ini. Ri katte gassing apa minangkua gudanna kamma mami Firaun. Nampa pirua gudannu. Tena pada siapa nukamma mami Firaun. Jangan sampai dengan merasa kita sudah kaya, sampai nikaluppai kana nia' Allah Ta'ala yang Maha Kaya. Ada zat yang disebut Al-Ghaniyun, Maha Kaya. Siapa Dia? Dialah Ar-Razzaq, Zat yang Maha Memberi kita rezeki. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu juga ada orang yang punya kekuasaan, sadaraki. Nah, siapa tong kekuasaanta katte punna rupa tau ja. Nih, paling kekuasaanta punna kepala dusun, se'reji dusun. Punna dusun maraeng, tena pila meri, punna dusun balleang, jama desa injo, manna pala meri ni moro-moro, kasi diundang. Karena pikkiri tau ri, na barang tonji paddusu pura moro-moro. Betul? Ya, jadi punna kepala dusun ja tau, berarti kekuasaannu kau se'reji dusun. Anjo lagi, tena jolo kulle kau jai guru bicara, pasti karena pa'desa na ri lentong. Iya, pa'desa ji kuncina punna dusun ja. Betul? Jamaah. Oh, jamaah. Berarti anu kepala dusun, berarti kepala desa. Nah, beliau ini kepala desa di Bontomanai, di Bontomanai, jadi kulle moro-moro sana. Kulle nani Bonto moro-moro saya sini udah. Gara-gara tonta orang di kampung, ada tonji pa'desa akkulle moro-moro, jo. Berarti kita kuasa, tapi terbatas. Sampai Desa Bontomanai, Desa Bontomanai. Jadi kekuasaan ini ada batasnya, ada masanya, ada kelemahannya. Maka sekuasa-kuasanya orang, jangan lupa masih ada Zat yang Maha Kuasa. Ini punna nia' jabatan ri limanta, kau berani kana nia' inja rateangku. Iya kan? Paling tidak nia' inja Allah Ta'ala rateangku. Apalagi seorang bupati, kan kasi ada di tangan, ada kulle parenta, saya di Gowa punna bupati na Gowa. Saya di jadi bupati punna bupati na jadi kulle nukuasa. Andi bangka bupati, jadi pakai tanda tangan. Betul? Itulah. Makanya, bahkan kita langsung ambil pucuk pimpinan saja, seorang presiden. Negara di Pak. Sehebat-hebat Jokowi Indonesia. Indonesia. Pak, Indonesia dilaku tanda tangan. Nah, suruh dari Malaysia tanda tangan aja BBM aja ni onda. Anre ni tau itu kulle panai' BBM ri Indonesia. Suruh kita Jokowi Malaysia karena saya naik ke BBM tuh tentang Yonda. Kulle komen ri pada lagi BBM ada tuh presiden. Ada masanya, ada batasnya, Pak. Itulah kekuasaan. Makanya kalaupun kita diberikan amanah menjadi penguasa, jangan lupa masih ada penguasa di atas kita. Allah Subhanahu